Мендвт, күндтә телехәләчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җадана Амулң. Эндр мана һарцд. Хальмгт 220 һазрин участкур мөңгн угаһар газ орулгдхмн. Цуг эрлһсәр газ һазрин участкин меҗә күртл күргдхмн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Әрәсән президент Владимир Путин Федеральн хургт илгәсн бичгт эн регионар бәәх олн күмнд гермүдтән газ орулхд болн җирһл-бәәдлин чинр өөдлүлхд дөң болх гисиг таңһчин Толһач темдглв. Шин зокалар социальн догазификациг газин инфраструктур бәәх һазрт күцәҗ болхмн. Хальмгт газификацин девсң 2020-гч җилин туула сарин 1-лә 84,6 процент тогтав. Эннь Әрәсән 70,1 процент тогтаҗах кемҗәһәс ик болҗана гиҗ Бату Хасиков келв. 2025-гч җил күртл Хальмг Таңһчин газар тетклһнә болн газификацин зураһар сетевой газ регионд 100 процент күрхмн. Цуг тоот Хальмг Таңһчин болн ПАО «Газпром» давсн җил батлсн бооцаһар күцәгдхмн. Күүнә эндү. Шин маши залачнрин төлә региона Госавтоинспекцин көдләчнр краш-курс давулв. Курст ил үлгүрәр хаалһин җисәг тоод авдг уга улс ямаран ашла харһдгиг үзҗ болхмн билә. То-дигәр хаалһд болдг аюлын ик зуг эклҗәх автоҗолачнр кенә. Нурһлҗ эдн 2 җиләс баһ маши залҗ йовх әмтн. Тодрхаһар мана дарани зәңгд. Баһ дамшлтта маши залачнрин хаалһин җисә эвдҗ аюл татдг то-диг икдҗәх учрар ГИБДД эврә көдлмштән хүврлтс орулҗана. Эн цагас авн җолачин шишлң цаас өгхин өмн седкл бәәх улсла профилактическ күүндвр давулгдна. Хаалһд болсн аюлд орсн машид үзүлгднә. Көлгн болһн әмнәсн хаһцсн эс гиҗ шав авсн улсин тууҗ хадһлҗ йовна. Иим автокөлгн бәәх полигонд госавтоинспектор хаалһд медмгәр бийдән бәрдг учрин ашиг үзүлҗ, то-дигла таньлдулна. Эн җилин 9 сарин эргцд таңһчд 300 аюл хаалһд болв. Хойрас негнь чаңһар, согтуһар, оньг угаһар маши залсн эс гиҗ сөрүдҗ хаалһд һарһсн учрар болв. Иим кичәлмүд дала цаг авхш, болв кесгтән мартгдшго гиҗ автошколын сурһульчнр келнә. Хаалһд аюлла харһлго күн болһна әмдрлин тускар баһчудыг ухалдгиг дасх һол күцл краш-курс тәвҗәнә. Хаалһин җисәнд җолачнр болн йовһн йовх улс орлцна. Арһул маши йовулх кергтә гисн тоолвр эклҗ хаалһд һарчах җолач медҗ авх зөвтә. Хаалһд заадг инструктор хаҗуд уга, шиидвриг ахр агчмд авч кергтә, энүнәс күүнә әмдрл чигн тогтна. Керг-үүлдврин йовудт ГИБДД-н көдләчнр автошколын сурһульчнрт сүл җилмүдт оньг авчах бичкдүд хаалһин аюлд ордгиг тускар келв. Эк-эцкнрин санамр бәәдләс иштә хаалһд әмнәсн хаһцсн бичкдүдин то өсәд йовна. Сурһулин учрежденьсәр хаалһин җисәнд яһҗ бийән бәрх туск кичәлмүд давдг болв чигн, һол багшнр энд эк-эцкнр болҗана. Бичкдүд хаалһд бийән бәрдгиг түрүнд эк-эцкнр заах зөвтә. Хаалһд шин һарчах җолачнр оньдин медх зөвтә: ямаран чигн бичкн эндү күүнә җирһлд харш күргәд чигн бәәхмн. Эн тоолвриг өдр болһн автокөлгндән сууҗ, һарчаһад эс гиҗ хаалһд һатлҗ йовхларн мартх керг уга. Аҗин Светлана, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Садовое селәнә бәәрн күүг алв гиҗ гемшәгдҗәх күн бәргдсиг Хальмг Таңһчар үүлддг мөшклһнә залтын барин церглт зәңглв. Хулһн сарин 15-ин өрүн эртлә Садовое — Абганерово хаалһин хаҗуд залу күүнә чидл үзүлсн ашт әмнәсн хаһцсн цогц олдв. Эннь Сарпан района бәәрн күн болҗ һарв. Эн учрсн йовдлар уголовн керг секгдв. Хальмг Таңһчин мөшклһнә комитетин мөшклһнә залтын һардач Алексей Сердюков иргнмүдлә йовҗ харһлтс давулхмн. Хулһн сарин 21-лә 10 часас авн 12 час күртл юстицин полковник Городовиковск район дунд үүлддг мөшклһнә әңгд мөшклһнә органмудын медлд ордг сурврмудт хәрү өгхмн. Харһлт Городовиковск балһсн, Садовая уульнц, 8-гч тойгта герт болхмн. Цуг ирх улс бийдән паспорт эс гиҗ талдан герчлҗәх документта болх зөвтә. Урдаснь 3-84-33 болн 9-21-63 телефона тойгудар бийән бичүлҗ болҗана. Таңһчин цуг тутрһ урһадг эдл-ахусар урһц хуралһна көдлмш давҗана. Эн җил Октябрьск район 3000 шаху гектар һазрт тутрһ суулһв. Ноха сар чиигтә болсн учрар буудя күцц болсн уга. Тиигәд хуралһна көдлмш зураһас дутҗ һаха сарин 10-ла эклв. Болв эрүн эртәс авн асхн бүрүл күртл селәнә көдләчнр урһц хураҗана. Эн җил 12000 тонн урһц хурах зура бәәнә. Эннь давсн җилмүдлә дүңцүлхлә 1,5-2 тонн үлү болҗана. Хурасн тутрһиг хагсаҗ, эд-бод кеҗ, цааранднь йовулна. Тутрһ хуралһна көдлмш үкр сарин 10 күртл төгсхмн. Энүнә хөөн тутрһин өвсиг малд белдлһнә керг эклхмн. Ода регионд ковид-19 гемин туст тогтсн бәәдл. Давсн хонгин эргцд коронавирусн инфекцәр таңһчд 61 күн гемнв. 55 күн эдгв. Өдгә цагт инфекционн больницар 493 күн кевтнә. 24 күн күндәр гемнҗәнә. Эднәс 11-нь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 2568 күн бәәнә. Хальмгт 2022-гч җилд пенсионерин теҗәлин кемҗән 9558 арслң мөңг тогтахмн гиҗ региона пенсионн көрң зәңглҗәнә. Эн учрар ПФР-ин әңг ирх җилин туула сарас авн региона эс көдлдг пенсионермүдт шин теҗәлин кемҗә тоод авч, немр мөңгнә кемҗә диглхмн. Таңһчин ведомствин социальн дөңгин әңг федеральн немр мөңгн эс көдлдг пенсионермүдт кемр цуг теткврин мөңгн хамцу регионд батлсн теҗәлин мөңгнә кемҗәнд эс күрсн цагт илгәгдхмн. Социальн немр мөңгн региона пенсионермүдин теҗәлин мөңгн болн материальн теткврин хамцу мөңгн эс ирлцүлхлә өггдхмн. 2019-гч җилин мөрн сарин 1 шинәс авн эн дөңцл мөңгн туст федеральн закан батлгдсмн. Тиигәд индексацин немр пенсионерин теҗәлин мөңгнә деер немгднә. Пенсд деер өгчәх мөңгнә кемҗән баһрхш. Хальмгт өдгә цагт 9941 күн пенс деер федеральн социальн немр мөңг авна. Энүнә дундлсн кемҗән 1853 арслң мөңгн болна. Үкр сарин 4-лә болн 5-ла 14-гч Далай лам Әрәсән күмнд ном илдкхмн. Тогтсн амр биш эпидемиологическ бәәдл тоод авч, ном онлайн кевәр давулхмн. Номин һол төрнь Мәәдрин ул ном «Махаяна суудрин кеерүл» нерәдлһтә. Эн үүдәвр Мәәдрин тавн номд ордг үүдәвриг төвдин авъясар Асанга Арья Тушита һазрт 4-гч зун җилд буулһсмн. Күн болһн Далай ламд эврә сурвран соңсҗах номин төрәр тәвҗ чадҗана. Сурврмудан хулһн сарин 19 күртл press@mail.khurul.ru электронн хайгар «14-гч Далай ламд тәвҗәх сурвр» темдгтәһәр илгәх кергтә. Соньн сурвриг Шаҗн ламин һардврта комисс болн Цутхлң хурлын администрац шүүҗ авхмн. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.